ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ, ᱦᱮᱸ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱮ ᱨᱟᱢ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱥᱤ ᱫᱟᱫᱟ ᱦᱤᱞᱤ ᱠᱚ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱣᱮᱫᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ, ᱵᱟᱭ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱛᱨᱤᱥᱟ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱭ, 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 ᱵᱟᱹᱭ᱾ ᱫᱚᱢᱮ ᱩᱨᱤᱡ ᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱮᱸᱡᱮᱫ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ 12 ᱵᱟᱡᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱛᱤᱨᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ 1 ᱵᱟᱡᱮ ᱠᱟᱹᱨᱤᱵ ᱤᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱰᱮᱞᱤ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, 12, 1 ᱜᱮ ᱱᱤᱡᱮᱭᱟᱜ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟᱜ 7 ᱵᱟᱡᱮ᱾ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ, ᱦᱮᱸ? ᱤᱥ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ᱾ ᱢᱟᱹᱢ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ᱾ ᱤᱥ, ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱫᱮᱭᱟᱢ ᱢᱟᱹᱢ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱫᱮᱭᱟᱢ ᱢᱟᱹᱢ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ, ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ, ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱚ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ? ᱵᱮᱴᱟᱨᱤ᱾ ᱚ, ᱵᱮᱴᱟᱨᱤ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱮᱴᱟᱨᱤ ᱥᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟᱭ, "ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱫᱤᱞᱤᱯ ᱮ ᱮᱢᱟᱢᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ?" ᱟᱫᱚᱧ, "ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱨᱟᱱᱤᱧᱟ, ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱤᱢᱟᱹᱧᱟ᱾" ᱚ, ᱚᱱᱠᱟᱭ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ, ᱚᱠᱚᱭ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚᱭ᱾ ᱚ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱮ ᱨᱟᱢ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮ, ᱫᱮ, ᱦᱚᱯᱚᱱᱴᱤ, ᱦᱚᱯᱚᱱᱴᱤ, ᱫᱮ, ᱛᱨᱤᱥᱟ, ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱚᱨᱚ, ᱤᱫᱷᱟᱨ ᱢᱮ ᱫᱮ᱾ ᱫᱚᱢᱮ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱮ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱤᱢ ᱮ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱥᱤᱢ᱾ ᱥᱤᱢ ᱮ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱚᱠᱚᱭ? ᱱᱩᱭ᱾ ᱪᱤᱞᱤ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱥᱤᱢ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ? ᱚ᱾ ᱮ ᱦᱳᱭ, ᱥᱤᱯᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱝ ᱥᱤᱯᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ᱾ ᱡᱚᱢ, ᱡᱚᱢ, ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱢᱟ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱠᱟᱭᱨᱟ᱾ ᱡᱚᱢᱟᱭ? ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱚᱢᱟ, ᱩᱨᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮᱬᱟ ᱠᱟᱭᱨᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱛᱚ 10 ᱥᱟᱰᱮᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱨᱟᱥ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱨᱟᱥ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱟᱹᱛᱟᱹᱱᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟᱢ ᱠᱟᱡᱩ ᱠᱚᱫᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱵᱤᱥᱱᱟᱹ ᱨᱮ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱮᱸ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱚᱠᱛᱚ 11 ᱥᱟᱰᱮᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱨᱤᱥᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱛᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱪᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱫᱟ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱹᱰᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱞᱮᱴᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱞᱟᱫ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱭᱳ? ᱚ, ᱛᱨᱤᱥᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱮᱞ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱭᱟ, ᱨᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱮᱦᱮᱨ ᱡᱤᱠᱤ ᱛᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱴᱷᱤᱴᱲᱟᱹᱜ ᱛᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱚᱠᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ 4 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱩᱯᱩ ᱵᱟᱝ ᱛᱩᱯᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱵᱮᱲᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱨᱤᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱮᱰᱤ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ? ᱨᱟᱜᱤ ᱟᱨ ᱠᱟᱭᱨᱟ᱾ ᱨᱟᱜᱤ ᱟᱨ ᱠᱟᱭᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱟᱹᱱᱩ ᱜᱩᱞᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱢᱟᱱᱮ? 9 ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ᱾ ᱱᱚ ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ᱾ ᱦᱮᱸ, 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 ᱚᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱠᱟᱛᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ᱾ ᱱᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟᱭ ᱵᱚᱲᱚ ᱦᱟᱸᱜ, ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱜᱩᱞᱤᱭᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱥᱟᱹᱛ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱚ ᱜᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱥᱤᱯᱤᱭᱟ ᱛᱮ ᱵᱟᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱝ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱤᱢᱟᱱᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱨᱟᱹᱱᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ, ᱢᱚᱝᱜᱚᱞᱵᱟᱨ ᱦᱟᱴ ᱨᱮ ᱪᱟᱵᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱢ ᱜᱩᱞᱤᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱹᱱᱩ ᱜᱩᱞᱤ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ᱾ ᱯᱟᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱞᱮ᱾ ᱟᱛᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱩᱲᱫᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱭ ᱢᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱭᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱩᱲᱫᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱦᱟᱱᱮ, ᱦᱟᱱᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱡᱚᱢ, ᱡᱚᱢ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱡᱮ ᱦᱚᱸ ᱛᱩᱯᱩ ᱦᱩᱭ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱵᱟᱝ ᱛᱩᱯᱩ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ 4 ᱥᱟᱰᱮ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ, ᱫᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱜᱟᱹᱰᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱯᱷᱚᱨᱴᱮᱵᱚᱞ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱠᱚᱨᱮ? ᱚ, ᱫᱩ ᱢᱟᱭ ᱚᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱠᱤᱰᱩᱣᱟᱴ, ᱠᱤᱰᱩᱣᱟᱴ ᱞᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱚ᱾ ᱛᱨᱤᱥᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮᱥᱮ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨᱚ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱧᱚᱜ ᱨᱮ, ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱧᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱟᱞᱚ ᱢᱮᱭᱟ ᱥᱟᱨ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱥᱟᱭᱤᱰᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱵᱩ ᱞᱮᱱ ᱜᱤᱧ, ᱟᱵᱩ ᱞᱮᱱ ᱜᱤᱧ, ᱚᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱲᱚ ᱴᱷᱮᱡ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱵᱩᱲᱚ ᱴᱷᱮᱡ᱾ ᱯᱟᱱᱤ ᱯᱤᱭᱳ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱥᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱥᱮ, ᱧᱩ ᱞᱮᱢ᱾ ᱫᱟᱹᱲᱤᱜ ᱟᱭ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱧᱩ ᱧᱩ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱫᱟᱜ ᱧᱩ ᱢᱮ, ᱫᱟᱜ, ᱢᱟ, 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 ᱦᱚᱨᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟ, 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 ᱫᱟᱜ ᱧᱩ ᱞᱮᱢ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ 5 ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱩᱯᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱛᱨᱤᱥᱟ ᱟᱨ ᱭᱳ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱬᱟᱱ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱡᱷᱤᱛᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱛᱟᱞᱟ ᱠᱩᱞᱦᱤ᱾ ᱡᱟᱭ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱛᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱴᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱞᱟᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱩᱛᱩ, ᱨᱟᱥᱮ ᱩᱛᱩ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱜᱟᱞ ᱨᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱷᱟᱹᱭ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱪᱟᱱᱟᱪᱩᱨ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ᱾ ᱵᱟᱦ! ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱹᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱯᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟᱢ ᱮᱱᱟᱝ? ᱟᱬᱜᱚ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱥᱮᱡ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱡᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱟᱹᱴᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱤᱞ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱤᱫᱤ ᱢᱮ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚᱢ᱾ ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱤᱡ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ 12ᱴᱟ ᱱᱟᱭ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱟ᱾ ᱦᱚᱨᱚ ᱵᱚᱨᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱭᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ᱾ ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱟᱠᱟ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱭᱳ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱟᱹᱥᱩᱬ ᱩᱨ᱾ ᱭᱳ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱡᱤᱞ᱾ ᱚ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱡᱤᱞ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱤᱞ ᱯᱮ ᱡᱚᱢᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱷᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱵᱷᱟᱜᱟᱜᱼᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱷᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱰᱟ ᱫᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱧᱮᱞ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱴ ᱵᱟᱭ ᱰᱤᱥᱴᱟᱨᱵ ᱮᱫᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱮ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱧᱮᱞ, ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱷᱨᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱮᱢᱱᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱯᱮ ᱨᱟᱹᱱᱩ ᱜᱩᱞᱤ, ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱢᱟ ᱦᱟᱞᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱚᱰᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱡᱩᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱨᱟᱹᱱᱩ ᱜᱩᱞᱤ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱦᱟᱴ! ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱢᱮ᱾ ᱚᱠᱟ ᱨᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱞᱮ, ᱦᱚᱯᱚ ᱦᱚᱯᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱰᱩ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱝ᱾ ᱱᱟᱭ, ᱱᱟᱭ, ᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱨᱤᱥᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ᱾ ᱫᱩ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱫᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱭᱳ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱪᱷᱟᱰᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱫᱟ ᱞᱟᱴᱷᱟᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱩᱞ ᱯᱮᱱᱴ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱮᱨ ᱜᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱦᱟᱯ ᱯᱮᱱᱴ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱭᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 06 ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ओ। ए, क्या करती है? ᱚ, ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ 9 ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱨᱤᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱧ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱥᱮᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱤᱸᱰᱟᱹ ᱥᱮᱱ ᱨᱮ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞᱤ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱴ ᱚᱭᱮᱫᱟᱨ ᱠᱚ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱚᱠᱛᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱫᱟᱠᱟ, ᱫᱟᱹᱞ ᱨᱟᱥᱮ, ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱡᱤᱞ, ᱱᱤᱵᱩ, ᱯᱮᱸᱭᱟᱡᱽ, ᱵᱩᱞᱩᱝ, ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱫᱚ, ᱟᱪᱟᱨ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱮ, ᱦᱟᱱᱮ, ᱫᱩ ᱪᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚ᱾ ᱫᱩ, ᱫᱩ, ᱫᱩ᱾ ᱱᱤᱵᱩ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢᱟ, ᱟᱪᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱱᱟ, ᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚᱭ ᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ᱾ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱟᱨ ᱞᱮᱴᱚ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱜᱚᱝᱜᱷᱟ ᱞᱮᱴᱚ᱾ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱞᱮᱴᱚ, ᱨᱚᱠᱚᱡ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱥᱮᱭᱟᱨ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱜᱽᱞᱮ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ, ᱜᱩᱰ ᱱᱟᱭᱤᱴ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱨ